Kemudian yang kedua adalah permasalahan apa namanya? Baqa 'ain. Baqa 'ain, kekal 'ain pada harta wakaf. Ibarat kitab, syartu mauquf. Kaunuhu 'ainan muayyanatan mamlukatan milkan yaqbulun naqal yahsulu minha ma'a baqa'i 'ainiha faedatun aw manfaatun tasihu ijaratuha. Ini ibarat kitab. Pengertian jih, syarat atra nyang tawakaf yang pertama benda. Hanjeuet taneuk wakaf geutanyoe, misi jih tawakaf manfaat moto, mantong tawakaf, hana tawakaf moto, han sah. Benda. Dan beuka meuri, dan benda nyan milék keupada ureuëng wakaf, dan milék nyan harôh jeuet peubloe. Serta bak milék nyan bermanfaat tanpa hilang 'ain. Mana baqa 'ain tanpa hilang 'ain, ataupun tanpa berpindah 'ain. Dua boh mana. Mana berpindah lagée péng. Péng 'ain. Bahkan péng dinar, meunyoe péng Arab, péng dinar, contoh mana yum jih. Péng dinar 'ain, watée tameubloe jih, berpindah kepada tangan ureuëng laén. Nyan nyang hana baqa cit. Walaupun 'ain hakikat droe mantong, sebab méuh, oh, hebat-hebat, 'ain droe mantong. Tetapi hana baqa lé lam milék si mauquf alaih ataupun ureuëng nyang terima wakaf. Tawakaf péng 100 ribèe, lheuh meubloe ka iplueng péng nyan, hana lé bak jih. Nyan termasuk han sah wakaf dinar, han sah wakaf dirham, karena hana baqa 'ain dengan pengertian berpindah 'ain dari tangan si malik ataupun dari tangan si mauquf alaih. Ataupun hilang 'ain lagée tawakaf makanan, lheuh ingat kabeh. Hana lé. Ha, nyan makna baqa 'ain. Cuma geupeugah di dalam Tuhfah oleh Ibnu Hajar, termasuk yang bermanfaat dan baqa 'ain, barang yang tawakaf nyan atra dalam sewa. Umpama na tanoh tanyoe ka tapeusewa 10 thon. Tawakaf treuk jeuet, karena manfaat jih lheuh 10 thon treuk geumulai. Dan termasuk lom atra nyang gohlom na manfaat jinoe. Min aslih, lagée misi jih tapeusewa aneuëk leumo inong untuk jiprah ié labin watée rayeuk. Nyan mantong ubit, payah peulara ilée lé mauquf alaih, peulara, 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 watée rayeuk baru jeuet geuprah ié, nyan keuh baru jeuet geucok manfaat sah tu. Termasuk sah lom geupeugah lé Ibnu Hajar, tawakaf péng dinar bunoe ataupun dirham, kemudian tayue leubur bak tukang eumas, nyoe lé wakaf péng nyoe, tapeugah bak mauquf alaih, eunteuk neupanco, neupeugét keu gleueng, neupeusewa-peusewa gleueng keu peunganten. Nyan ka na bermanfaat bak baqa 'ain. Jadi, méuh watée tapeugét keu pakaian, na manfaat beserta keukal 'ain. Jadi, sah. Cuma watée tawakaf, hana lom na manfaat nyan. Jadi, manfaat yang tertunda, istilah bahasa tanyoe. Lagée manfaat lampôh ka tapeusewa, nyan na manfaat tertunda. Nyoe manfaat tertunda cit, sah wakaf. Di sinoe keuh geucok muphom lé sebahagian ureuëng geutanyoe sah wakaf seumén. Lantaran seumén watée tawakaf gohlom na manfaat, tetapi watée lheuh jipeugét keu bangunan ka na manfaat. Jadi, seumén termasuk dalam manfaat tertunda. Sebagaimana tawakaf dinar dan dirham, bunoe dijih ka tapeuanco óh lheueh nyan tapeugét keu gleueng, meunan cit seumén ka talawok óh lheueh nyan tapeugét keu bintéh. Jadi, sinoe keuh geuilhak wakaf seumén oleh ulama-ulama geutanyoe. Maka, oh noe pengertian, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marja'ul ma'ab, keputusan adalah pada sidang jamaah muzakarah bak uroe nyoe. Demikian ulasan dan penjelasan tentang hai dua buah materi, baik hadis yang pertama, la'anallah, hingga akhir, atau pakriban pengertian adalah baqa ataupun kekal 'ain di dalam harta mauquf. Penjelasan dua tersebut merupakan adalah pedoman kerja kepada geutanyoe di dalam melakukan dan melaksanakan hukum yang menerima dan mewakaf, demikian pula hukum yang melakukan muhallil, dan demikian pula geutanyoe tukang lakukan muhallil, sesuai dengan penjelasan yang akan disampaikan oleh Ayah.